ወንጌል ዘማቴዎስ ምዕራፍ 5 በእንተ ብፁዓን። ወርእዮ ብዙኃነ አሕዛበ ዐርገ ውስተ ደብር ወነበረ ወቀርቡ ኀቤሁ አርዳኢሁ ወከሠተ አፉሁ ወመሀሮሙ እንዘ ይብል፣ ብፁዓን ነዳያን በመንፈስ እስመ ሎሙ ይእቲ መንግሥተ ሰማያት። ብፁዓን እለ ይላሕዉ ይእዜ እስመ እሙንቱ ይትፌሥሑ። ብፁዓን የዋሃን እስመ እሙንቱ ይወርስዋ ለምድር። ብፁዓን እለ ይርኅቡ ወይጸምኡ በእንተ ጽድቅ እስመ እሙንቱ ይጸግቡ። ብፁዓን መሐርያን እስመ ሎሙኒ ይምሕርዎሙ። ብፁዓን ንጹሓነ ልብ እስመ እሙንቱ ይሬእይዎ ለእግዚአብሔር። ብፁዓን ገባርያነ ሰላም እስመ እሙንቱ ውሉደ እግዚአብሔር ይሰመዩ። ብፁዓን እለ ይሰደዱ በእንተ ጽድቅ እስመ ሎሙ ይእቲ መንግሥተ ሰማያት። ብፁዓን አንትሙ ሶበ ይሰድዱክሙ ወይዘነጕጉክሙ ወይነቡ ኵሎ እኩየ ላዕሌክሙ እንዘ ይሔስዉ በእንቲአየ። ተፈሥሑ ወተሐሠዩ እስመ ብዙኅ ዕሴትክሙ በሰማያት እስመ ከመዝ ሰደድዎሙ ለነቢያት እለ እምቅድሜክሙ። አንትሙ ውእቱ ፄዉ ለምድር ወእመሰ ፄው ለስሐ በምንትኑ እንከ ይቄስምዎ አልቦኬ እንከ ዘይበቍዕ ዘእንበለ ዘይገድፍዎ አፍአ ወይከይድዎ ሰብእ በእገሪሆሙ። አንትሙ ውእቱ ብርሃኑ ለዓለም ኢትክል ተከብቶ ሀገር እንተ ተሐንጸት መልዕልተ ደብር ወኢያኀትዉ ማኅቶተ ከመ ያንብርዋ ታሕተ ከፈር አላ ያነብርዋ ዲበ ተቅዋማ ወታበርህ ለኵሎሙ እለ ውስተ ቤት። ከማሁኬ ይብራህ ብርሃንክሙ በቅድመ ሰብእ ከመ ይርአዩ ምግባሪክሙ ሠናየ ወይሰብሕዎ ለአቡክሙ ዘበሰማያት። በእንተ ሐዲስ ኪዳን በእንተ ሐዲስ ኪዳን ተዐርዮታ ምስለ ብሊት። ኢይምሰልክሙ ዘመጻእኩ እስዐሮሙ ለኦሪት ወለነቢያት ዘእንበለ ዳእሙ ከመ እፈጽሞሙ። አማን እብለክሙ እስከ አመ የኀልፍ ሰማይ ወምድር የውጣ እንተ አሐቲ ሕርመታ ወአሐቲ ቅርፀታ ኢተኀልፍ እምኦሪት ወእምነቢያት እስከ ሶበ ኵሉ ይትገበር ወይከውን። ዘኬ ፈትሐ አሐተ እምእላ ትእዛዛት እንተ ተሐጽጽ ወይሜህር ከመዝ ለሰብእ ሕጹጸ ይከውን በመንግሥተ ሰማያት። ወዘሰ ይሜህር ወይገብር ውእቱ ዐቢየ ይከውን በመንግሥተ ሰማያት። ናሁ እብለክሙ ከመ እመ ኢፈድፈደ ጽድቅክሙ ፈድፋደ እምጸሐፍት ወእምፈሪሳውያን ኢትበውኡ ውስተ መንግሥተ ሰማያት። ሰማዕክሙ ዘተብህለ ለቀደምትክሙ ኢትቅትል ነፍሰ ወዘሰ ቀተለ ረስሐ ውእቱ ለኵነኔ። ወአንሰ እብለክሙ ኵሉ ዘያምዕዕ እኅዋሁ ረስሐ ውእቱ ለኵነኔ። ወዘሂ ይቤሎ ለእኁሁ ኅሱር ዘፀርቅ ረስሐ ወይትኴነን በዐውድ። ወዘሰ ይቤሎ አብድ ረስሐ ውእቱ ወይትኴነን በእሳተ ገሃነም ወይም በእሳተ ገሃነም። ወእምከመኬ ታበውእ መባአከ ውስተ ምሥዋዕ ወበህየ ተዘከርከ ከመቦ እኁከ ዘተሐየሰከ መባአከ ቅድመ ምሥዋዕ ወሑር ቅድመ ተኳነን ምስለ እኁከ ወእምዝ ገቢአከ አብእ መባአከ። ኩን ጠቢበ ለዕድውከ ፍጡነ እንዘ ሀሎከ ምስሌሁ ውስተ ፍኖት፣ ከመ ኢይመጡከ ዕድውከ ለመኰንን፣ ወመኰንን ይሜጥወከ ለወዓሊሁ፣ ወወዓሊሁኒ ይሞቅሐከ። አማን እብለከ ከመ ኢትወፅእ እምህየ እስከ ሶበ ትፈዲ ደኃሪተ ገመስ ዘላዕሌከ። ሰማዕክሙ ዘተብህለ ለቀደምትክሙ ኢትዘሙ። ወአንሰ እብለክሙ ኵሉ ዘርእያ ለብእሲት ወፈተዋ ወድአ ዘመወ ባቲ በልቡ። እመኒ ዓይንከ እንተ የማን ታስሕተከ ምልኃ ወግድፋ እምላዕሌከ፣ እስመ ይኄይሰከ ነቋረከ ትባእ ውስተ መንግሥተ ሰማያት እምትባእ ምስለ ክልኤሆን አዕይንቲከ ውስተ እሳተ ገሃነም። ወእመኒ እዴከ እንተ የማን ታስሕተከ ምትራ ወግድፋ እምላዕሌከ፣ እስመ ይኄይሰከ ይትሐጐል አሐዱ እምነ አባልከ እምኵሉ ሥጋከ ይትወደይ ውስተ እሳተ ገሃነም። ወእመኒ እግርከ ዘየማን ታስሕተከ ምትራ ወግድፋ፣ እስመ ይኄይሰከ ሐንካሰከ ትባእ ውስተ መንግሥተ ሰማያት እምትባእ ምስለ ክልኤሆን እገሪከ ውስተ እሳተ ገሃነም። ሰማዕክሙ ዘተብህለ ለቀደምትክሙ ኵሉ ዘይድኅር ብእሲቶ ይጽሐፍ ላቲ መጽሐፈ ኅዳጋቲሃ ወየሀባ ወይድኃራ። ወአንሰ እብለክሙ ኵሉ ዘይድኅር ብእሲቶ ዘእንበለ ትዘሙ በላዕሌሁ ለሊሁ ረሰያ ዘማ፣ ወዘሰ ኅድግተ አውሰበ ዘመወ። ወካዕበ ሰማዕክሙ ዘከመ ተብህለ ለቀደምትክሙ ኢትምሐሉ በሐሰት፣ አግብኡ ባሕቱ መሐላክሙ ለእግዚአብሔር። ወአንሰ እብለክሙ ኢትምሐሉ ግሙራ፣ ኢበሰማይ እስመ መንበሩ ለእግዚአብሔር ውእቱ፣ ወኢ በምድር እስመ መከየደ እገሪሁ ይእቲ፣ ወኢበኢየሩሳሌም እስመ ሀገሩ ይእቲ ለንጉሥ ዐቢይ። ወኢበርእስክሙ ኢትምሐሉ፣ ወኢበሥዕርተ ርእስክሙ እስመ ኢትክሉ አሐተ እምሥዕርተ ርእስክሙ ኢአጻዕድዎ ወኢአጽልሞ። ባሕቱ ይኩን ነገርክሙ እመሂ እወ እወ ወእመሂ አልቦ አልቦ፣ ወፈድፋደሰ እምእሉ እምእኩይ ውእቱ። ሰማዕክሙ ዘተብህለ ለቀደምትክሙ ዓይን ቤዛ ዓይን ወስን ቤዛ ስን። ወአንሰ እብለክሙ ኢትትቃወምዎ ለእኩይ በእኩይ፣ ወለዘሂ ጸፍዐከ እንተ የማን መልታሕቴከ ሚጥ ሎቱ ካልእታሂ፣ ወለዘሂ ይፈቅድ ይትዐገልከ መልበሰከ ኅድግ ሎቱ ክዳነከ። ወለዘሂ ዐበጠከ አሐደ ምዕራፈ ሑር ምስሌሁ ክልኤተ ምዕራፈ። ወለኵሉ ዘሰአለከ ሀቦ፣ ወለዘሂ ይፈቅድ እምኔከ ይትለቃሕ ኢትክልኦ። ሰማዕክሙ ዘተብህለ ለቀደምትክሙ አፍቅር ቢጸከ ወጽላእ ጸላኢከ። ወአንሰ እብለክሙ አፍቅሩ ጸላእተክሙ፣ ባርክዎሙ ለእለ ይሰድዱክሙ፣ ሠናየ ግበሩ ለእለ ይጸልኡክሙ፣ ወጸልዩ በእንተ እለ ይትዔገሉክሙ። ከመ ትኩኑ ውሉዶ ለአቡክሙ ዘበሰማያት፣ እስመ ውእቱ ያሠርቅ ፀሐየ ላዕለ ኄራን ወእኩያን ወያዘንም ዝናመ ላዕለ ጻድቃን ወኃጥኣን። ወእመሰ ታፈቅሩ ዘያፈቅረክሙ ምንትኑ ዕሴትክሙ? አኮሁ መጸብሓንሂ ከማሁሰ ይገብሩ? ወእመ ተአማኅክሙ አኀዊክሙ ምንት እንከ ፍድፋዴ ዘገበርክሙ? አኮኑ አሕዛብኒ ከማሁሰ ይገብሩ? አንትሙሰ ኩኑ ፍጹማነ ከመ አቡክሙ ሰማያዊ ፍጹም ውእቱ።